बिजली पूरा नागुरे नागुरे दादा, बिजली पूरा नागुरे नागुरे। बिजली पूरा नागुरे नागुरे दादा, बिजली पूरा नागुरे नागुरे। ए बिजली पूरा नागुडे बोनारा जनमा, बिजली पूरा नागुडे बोनारा जनमा, बिजली पूरा नागुडे बोनारा। ए बिजली पूरा नागुडे बोनारा जनमा, बिजली पूरा नागुडे बोनारा। आ विड़दलिंग कैदलिंग वो नागा मंता, विड़दलिंग कैदलिंग वो नागा मंता, विड़दलिंग कैदलिंग वो नागा। ए बातता जनमा मंदारे वो ना, बातता जनमा मंदारे वो ना, बाताले जनमा मंदारे। बाताले जनमा मंदारे वो ना, बाताले जनमा मंदारे। ए वोरे पेडन पेसी सोंदाये लाता, वोरे पेडन पेसी सोंदाये लाता, वोरे पेडन पेसी सोंदाये। ए वोरे पेडन पेसी सोंदाये लाता, वोरे पेडन पेसी सोंदाये लाता, वोरे पेडन पेसी सोंदाये। ए सोन पाकुर वते दीपेरा लगता, सोन पाकुर वते दीपेरा लगता, सोन पाके कुरवते दीपे यो। सोन पाके कुरवते दीपे रायवता, सोन पारे कुरवते दीपे रायवता, सोन पाके कुरवते दीपे यो। पेडने केड़ाते इरतारा बेये, पेडने केड़ाते इरतारा बेये, पेडने केड़ाते इरताये। कायिता काकड़ सेल्ले रायागा, रुगुमिता पुली सेल्ले रायागा, चिरुमिता डोके सेल्ले राम। कायिता काकड़ सेल्ले रायागा, रुगुमिता पुली सेल्ले रायागा, चिरुमिता डोके सेल्ले राम। इनो पाठ मंता इगे ओनगा, केइदगा, कालदगा, पेंजनगा, वेंजनगा, बगा सूड़ते काका लिंके मंता। असके उन्दी तांग उन्दी बाईकुनगा गोष्टी मकवकनाये बत सूड़ा बाई वाई मर। अरे नीक बातोर कांडी पुटतोर हा इतरू केकनगा हीन, कालकनगा हीनु, वेनु बतत जन्म आसी मंदरु, वेर बारी तो बगा सूड़ा वेन गैता लिंके मंतंग इत्ते रित्ते के। अदु अवल बतल कीता, ओनु सोनपाक कुरुवाब दीपनगा वोता, अनि केड़ते सुट कीता, अनि कांडिन सुट कीसिकुनु, पेजे मलसी वाता। ते अगा बैजोंजुर केड़ा, कायिता काकड़ सेले, रगुमिता पुली सेले, आसल केड़ता ओसी सुट कीता, अनि अवलु रोन वाता। असके बतल आता नौकंड पाताड़तलु सोनतार गुरु पेसितोर। अनि सारना सारु 12 महीना नाता असके ओरु सोनपाक कुरुवाब दीपनगा यवतोर। यवत पेजे ओर कांडी केड़ा त्यार सेर मंतोर। ओना नेना केंजतोर अनि ओर पेडन पीसी मल्ला नौकंड पाताड़तगा ओरु सोनतार गुरु वोतोर। अनि ओनु चुडुडलु डगुर कीतोर। कीत पेजे ओनु पोरोल इरवल मंता इंजर इत्तोर। अनि नालु पोती तेंडतोर। नालु पोती बव बव इंजर इत्तेके हति ज्योति पोती उन्दी। नौलाक पोती रंडु। मिर्गावंती पोती मूंदु। गर्भावंती पोती नालु, नालु पोती टेंडतोर अनि मोदल पोती वाचकी सेर मंतोरु ओनु हति ज्योति पोतीतगा पोरोल पेसी माकी, मला नौलाक पोती टेंडतोर, तानगा वाचकीतोर, तानगा गिरे वोना पोरोल पेसी माकी, गर्भावंती पोती टेंडतोरु, तानगा वोना पोरोल पेसिता नीवा पांडी कुपार लिंगालु पोरोल पेसिता इंजी सोनताई गुरु वोना पोरोल दोस्तोरु। अनि मल्ला ओनु पोरोल दोसिकुनु निम पेंडकाड़ा पेंटनरु भूप्यानी आकिरा निमे नालु सगनगा कटोड़नी आकी इंजिकुनु नीवा पोरोलु पांडी कुपार लिंगाल इंजरे गुरु दोस्तोरु। असके वोनगा रामना बाण सीतोर, अनि 12 सतुमना जतुर सीतोर, अनि डमरू सीतोर, अनि वोनु गुरु ज्ञान, गुरु बुद्धि, गुरु विचार, आचार, समदी करुसीतोर, अनि बहो बगेटा वोनगा सीतोर। असके वोर बतल इत्तोरु, लिंगा, नीवा पोरोलु पांडी कुपार लिंगाल, निमे नालुंग सगनोर कटोड़नी आंदी। पेनकना जाड़ा, भगवंताय लिंगा, निमे पेनकना जाड़ा सोंदना इंजेर इत्तोर। असके लिंगालु, दांतोन गुरुराया, आशीर्वाद सीमु, इंजिकुनु, ताजिम तकसीम कुरनास डंडोस मुजरा कीतोरु, अनि गुरुना दर्शन येतचिकुनु पेसितोरु, पेंडकड़ा पेनकना जाड़ा। असके सोंजेर सोंजेर मनेके हंदल कुंदी काली पुरुषुरु पेन इनवाल वासेर मंता। असके वेर लिंगालु इंदल सोन्नेके हंदलु काली पुरुषुरु पेन वासेर मंता। बाबनगा बेंकी 32 मेका सीतोर अनि अवनगा कपड़िना गट्टी अनि सुकुड़ बुड्डिना गट्टी सीसी अवन सीसिकुनु बायकुन कोडोप सीतोरु अनि लगम पीसी तना मुन्ने वासेर मंतोर। असके मुन्ने वासेर मंतोर लगम पीसी। असके वेरु लिंगाल बतल इंतोर, नन्ना पेंडकड़ा पेनकनोर भूपेना आंदुनु, वेर बोर मुन्नेत वासेर मंतोर। वेन नना दड़म्यारा सियोन इंजिकुनु वेरु वोन सूड़सी बगला आसिकुन सोडिसेर मंतोर। आन सोडिनेके सोडिनेके वेरु कलिपुरुषुडु पेन सूड़ता, अंदोर सरियन वातोर वेरु, बति वेर बारी बगला सोडिसेर मंतोर इत्ता। अनि वोन, अरे बोनी आंदिरे, निमे इगे वरा इंजेरे वोनु लिंगनु केयता। केयता पेजे वोरु, निम बोनी आंदिरा इंजेर इत्तेके, नना पेंडकड़ा पेनकना जाड़ा पेसितोनु, पांडी कुपार लिंगना आंदुनु इंजेरे वेर लिंगाल इत्तोर। लिंगाल इत्तेके, पेंडकड़ा पेन नीक तावा मत्तेके वेहाय इंजेर इत्तेके कलिपुरुषुडु पेन बतल इत्ता? सेलेरा निमे सिड़ाइंग सोंजी वरा इंजेर इत्ता। पीका आता दांतोन मेंजे इंजेर इत्तोर अनि सिड़ाइंग बात सोत्तोर। सिड़ाइंग बात सोत्तेके केल्लाचोर वारी तगा 14 मेटांग डोले मासेर मंतांग। अरे वेर सूड़तोर की इदु वारी बेंकी नमवल मत्ता बति एकदम 14 मेटांग डोले मासेर मंतांग इगे। इदोंडे विचित्रमे इंजेर इत्तोर अनि पेजे मलसी वातोर। सोंजी वातिरा इंजेर इत्तेके वातोन इंजेर इत्तोर। इंगे पोराइंग बात सोन्नो इंजेर वेहतोर। मल्ला पोराइंग बात सोत्तोर। पोराइंग बात सोत्तेके अके बतल दिसतारा इंजेर इत्तेके बोरु पोराइंग बात सोत्तोरते वोन बतल दिसंता, अगा मूरा वाहता अनि पियतुन पाल उहचेर मंता। मूरा वाहता अनि पियतुन पाल उहचेर मंता। अरे पिया पाल उनवल मत्ता, बति मूरा पियतगा पाल उंजेर मंता। इदोंडे विचित्रमे इंजेर इत्तोर अनि सिड़ाइंग बाजनाल वातोर। मल्ला तेलंगाना बाज सोनरा इंजेरे इत्ता। तेलंगाना बाजु सोत्तेके हके एड़ो रंजनकुनांग कड़कु उंदी रंजनतगा वाटंतेर अनि उंदी रंजनतांग कड़कु एड़ो रंजनकुनगा वाटंतेर। अरे इदोंडे इतल विचित्रम। हक्के सोत्तोन आतल मत्ता, इक्के वातोन इतल मत्ता, इक्के वातोन इतल मत्ता इंजेर इत्तोर अनि हंदलगेर वातोर। सोंजी वाती लिंगा इत्तेके सोंजी वातोन इंजेर इत्तोर। बतल दिसतारा इत्तेके एड़ो रंजनकना कड़कु उंदी रंजनतगा वाटंतेर, अनि उंदी रंजनतगा कड़क एड़ो रंजनना वाटंतेर। इता सिंहाल दिसतंग इंजेर इत्तोर। मल्ला निम कालन बात सोंडरा इंजेर इत्ता। कालन बात सोत्तेके काड़ियाल गादी मंता, अदु मुटितेन तिंता अनि तोड्डितेन पेलकंता। अरे, तोड्डित तिंजी मुटित पेलकवल मत्ता बति इदगेर विचित्रमे। मुटितेन तिनवलनी तोड्डितेन पेलकवल, इद बहान मंदार इंजेर इत्तोर। इदगेरे बतल तेर मायाय मंदार इंजेर इत्तोर नी वातोर। इंगे वातोर नी सोंजी वातिरा इत्ते वातोन इंजेर इत्तोर। हाँ, इंगे सोंजी वाती बेते ना विचर वेहवाल मत्ता निमिंगे सोन इंजर इत्ता। अनि मला अगटल पेसितोरु पांडी कुपार लिंगाल आने सोंजर सोंजर विचार कींतोर की इंगे पेनकना जाड़ा नन बगा दाका बान सेले इंजर इत्तोर। अनि नौकोट दवरागिरी श्री शंभु महादेवाल मंतोर। अगा शंभु देवन गा दाका इंजर इत्तोर। अनि शंभु देवन गा सोत्तोर। अनि ताजिम तकसीम कुरनास डंडोस मुजरा इंजरे इत्तोर। बेके वातिरा लिंगा इंजर इत्तेके नी येवनले वातोन शंभु देवा इंजरे लिंगाल इत्तोर। असके लिंगालु बेके बान वाती इत्तेके नना पेरंडकड़ा पेनकना जाड़ा वातोनो नाको पेनक वेहा शंभु देवा इंजरे इत्तोर। शंभु देवाल बतल इत्तोर नाको टावक सेले रा लिंगा, नाको पेनक टावक सेले निमे नौकांड पाताल तगा पाताल सेकु मंतोर निमे पाताल सेकन गा दायना इंजरे शंभु देवालु पांडी कुपार लिंगन वेत्तोर। असके पांडी कुपार लिंगलु सरे मेजे शंभु देवा नाकुन आशीर्वाद सीम इंजी ताजिम तकसीम कुरुनास डंडोस मुजरा कीसिकुनु अगटल पेसित्तोर अनि नौकांड पाताल तगा श्री सेकन गा सोत्तोर। असके ताजिम तकसीम कुरुनास मुजरा डंडोस मुजरा कीतोर। बेके बान वाती लिंगा इंजरे सेको इत्तोर। असके सेकुर बतल इंतोरु लिंगा बेके वातिरा इत्तेके नना नी येवनले वातोन सेको नाको पेरंडकड़ा पेनक पुटसेर सेलेंगो। पेरंडकड़ा पेनकना जाड़ा नीकु टावा मंदरते वेहा इंजरे इत्तोर। असके ओरु श्री सेकल बतल इत्तोरु नाक टावक सेले रा, नाकु पेनक टावक सेले, नाक डगुरु 14 मेटाना गोंदी, 12 मेटाना संदी, कोटा परंदुली बीड़वार ते रोपो, नाक डगुरु बाई मंता, अद बाईन गा सोन इंजरे, असके मला श्री सेकल वेत्ता काड़के वेरु पांडी कुपार लिंगलु कोटा परंदुली बीड़वार तगा सोत्तोर। अनि जंगुबाई ताजिम तकसीम कुरनास मुजरा डंडोस मुजरा कीतोर। अनि बेके बहान वातिरा लिंगा इंजरे इत्ता बाई। बाई इत्तेके नी येवनले वातोन बाई। वेलिसी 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 जिंगाटे माता पातोन नना। नाकु पेनकना जाड़ाई टावा सेले पेनकना पत्ताई पुड़सेर सेले श्री शंभु महादेवन गा सोत्तोन। ओरगे टावा सेले इत्तोर। पाताल सेकुन गा सोत्तोन। ओरगे टावा सेले इत्तोर। नी येवनलु अदेनके वातोन बाई। नीकु टावा मंदरते पेनकना जाड़ा वेहा इंजरे इत्तोर। ते बाई बतल इत्ता लिंगा पेनकना जाड़ा वेहांतोन रा। बती नाक बतल सींती इंजर इत्ता। ते बोर बतल इंदला तोरु बाई बाई नागते बताई सेले बाई नन बतल सीक नीकुनु इंजर इत्तोर। ते अद बतल इत्ता बाई निम्मे बताई सीमा रा लिंगा बती नाकु उन्दी सगा सीम इंजर इत्ता। लिंगन बतल इत्ता नाकु उन्दी सगा सीम इंजर इत्ता। अनि सगा तलकता। असके वोरु लिंगल बतल इत्तोर सींतोन बाई इंजरे ओप्तोर। सगा सींतोन इंजी ओप्सिकुनो करल सींतिरा लिंगा इते हो करले सींतोन इंजर इत्तेके निमे चंदन सूर्य संगन सूर्यना आड़ा मंता इंजिकुनु आड़ा निम वोटा इंजरे इत्तेके आड़ा बेंकी वे लिंगानु ओपुसीता। पहले निमे पेनक टेंडत पेजे नाकुने पहिले सगा सियना रा लिंगा इंजर इत्ता। असके सगा सीनकन बाई इंजर तान कबुले मातुरु। अनि मला पेनक टेंडलेनु दाकटु इंजर इत्तेके, दाकड़ मेंजे इत्तेके, दा मेंजे इत्तेरु। अनि अगा पेनक तरलेनु सोत्तेर बाई, ना तोड़ आयो निम नाकुनु मंदाई लागर सोक इंजर इत्तेके लिंगालनी बाई आसिकुनु इविर आसी सोत्तेरु। अगा पेनक यादित पोरो काट सावरी मरा उर्सी मंता, काट सावरी मरा तगा रानी कुनियाली पिटे मंता। काट सावरी मरा उर्स्तोर यादी तगा अनि रानी सूर्याली पिटे मंता। अव पिटे बोने वायसियोंग। अगा यादित रोपो अगा पेनक मंता इंजरे बाई वेहता। अनि वो लिंगनु निमे कड़ाई मांडी कीमरा लिंगा इंजर इत्ता। अनि कड़ाई मांडी कीतोर अनि पूरा वेड़म सेवेकु, महक सेवेकु, बवे मन्नी मावा तिनवलिक सेवेकुनु जमा कीतोर अनि अदु जावत मोड़ी कड़ाई तगा अटतोर। अनि इदु जावा, इदु सेवेर पीसी निमे पोरो तेरगरा लिंगा इंजरे बाई इत्ता। असके ओरु पोरो तेरगले चालू कीतोर, पोरो तेरगंतोरे, बूड रेयांतोरे, पोरो तेरगंतोर, बूड रेयांतोरे। आने रेयनेक रेयनेके बाई, नाकु पोरो तेरगा वासेर सेल्ले इंजर इत्तेके बाई बतल इत्ता, नना भुज सीसी नीलंतोन रा, मरतगा निमे पेजटकु तेरगा अनि पेजटके रेया इंजरे बाई इत्ता। निमे भुज सीसी निल्त पेजे, पेजटके तेरगा अनि पेजटके रेया इंजर इत्ता। अनि ओर लिंगनु भुज सीसी निल्ता अनि ओर लिंगलु पेजटके मरतगा तेरगतोर। अवु पिटेना अवलिकु साटी संदुर दरियावतगा सोनेता चारो तरले सोडिता। इ पिटेना नांद केस्तेके अवु पिटेना अवलिक वांतंग इंजरे वेहता बाई। अनि ओनु सपा सपा पिटेना टोडिनगा सो अदु सेवेर वाटरा लिंगा इंजर इत्ता। ते वेरु लिंगलु सेवेर वाटसेर मंतोर, मता पिटेंगो वेरिता अनि किलिलिया लागता। असके किलिसेर मनेके एकदम अंदलु 12 कोसना लकनलु आवाज सुटे माता पिटेना अवलिकना। अव अवलिकना नांदु वेर लिंगल केंजतोर। नादन आता बाई, इंगे सान तटो, वेन तटो, नन ते इंगे गाबरे मातोन बाई, इंगे नन रेयंतोन इंजिकुनु बतल कीतोर लिंगलु, गाबरे मासी मरतलु रेयनेके पेजटके रेयवल सुटी कीतोर अनि मुनेतकु रेइतोर पांडी कुपर लिंगाल। अदेन लासी वोनो बतल इंजर इत्ता बाई, इचे जलु चेलर तादाल तमुन मोड़ी मतटरा, बती निमे गलत काम कीती। पेजटके रेया, पेजटके तेरगा इंजर वेनेंगेरे नि मुनेतके रेइती इंजर इत्ता, वो लिंगनु सापेना सीता बाई। अनि इंगे बता सोड़ंतरे लिंगा, इद चीरा बंडा टेंडा इंजर इत्ता। असके अव पेनकुनु लिंगलु 16 डेमसा 18 वाजा जोड़ी कीसीकुनु, अव पेनकुनु लिंगलु टेंडतोर, यादिताल। यादिताल टेंडसी बतल इत्तोर, बाई, इव पेनकुन नना पोरो पाटर दनेगावतगा वोंतोन इंजरे इत्तोर। ते वोम मंजे लिंगा इंजरे बाई इत्ता। असके बाई बतल कीता, तन्व जागता तना दान तोंडा मंजे वोम लिंगा इंजर इत्ता। अनि वोरु पोरो पाटर दनेगा वोसी वरवा गड़तगा पांडी कुपर लिंगल पेनकुन इर्तोर। अनि बाई सोडिता। पहले नंबरु नाक सगा टेंडरा इंजर इत्ता लिंगन। ते वेर लिंगलु नालो सगा तूस्तोर, पोरो पाटार धनेगावा। ते नालो सगा तूस्तेके, इंगे बाईन सगा सेल्ले, इंगे बाईन सगा सेल्ले। नालो सगानाल उंदी सगा टेंडतेके, मूंदे आसेर मंता। अनि रंड टेंडतेके, रंडे सगांग अंता। इंगे बहन कीका, उंदी टेंडतेके मूंद अंता। अनि रंड टेंडतेके रंडे अंता। इंगे बाईन बगट सगा सीका इंजेर इत्तुर पांडकुपर लिंगाल। अनि बाईन सगा सीचेलोर, बाईनु नालुंगे सगा तूस्तोर। अदेन लासिने नालुवेन सगा, सीवेन सगा, सारवेन सगा, येड़वेन सगा। इवु जगनगा नालुंगे सगा मंतान। नालुंगे सगा मंतान, बती अगगे रोंडुंदी सगा मंता। पांडवेन सगा नि सारपेन सगा। अदेन लासिन बाई बतल कीतके, नावा नाक सगरा, नावा नाक आठ रोहकरा इंजिकुनु तनवा तन्ना अपांगी बीड़वा, अपांगी सगा तयार कीता बाई। अदेन लासिने मावांग आठ रोक अलग मंता, अव आठ रोक अलग मंता। अदेन लासिने इगे बतल आता कि पांडवेन सगा सारपेन सगा आता। सूड़ा, इन आसिकुनु बाईन कंडिंगे इगेट इके आठ रोकना वेहते कि इद कंड अलगे सोड़ी अंता। इद कंडु नेट चेंडलोटे बुगेर बोरेगेर अजुन वेहुरे। इद बाईन कंड अलग सोड़ीता। इदु इके पांडु कुपर लिंगना। इदु इके ओर मला पेन तूस्तोर। इके येवना वेहांतोन, खूब वेले टाइम आता, वेलेटिर मंतेर। मीकुनु बताई तपु वेची मतदेगेर माफी कीट इंजरे मीकु समदिरकु, इद नाटनूरकु मला जंगुलिंग।